Olmmoš váldá beatnaga reaŋgan. De lei okta olmmái, gii vulggii oktii reaŋgga ohcat alcces. Son lei gottiiguin bargan dassá go lei váiban dápmat daid. Oalle čorraga son lei almmatge juo ožžon čoahkkái, muhto vigget veagal bieđganit go okto leat. De bođii juvves, geađggas ja ráhpes sadjái. De bussá doppe njáhká nuvt vuollegaččat ja leažžá. Olmmái jearrala bussás, vuolgá go son sutnje reaŋgan. Ale baldde gal mu sáhpána, vástida bussá ja seammás livkiha birra geađggi ja jávká juvvii. Iige olmmošge beassan šat ságastallat suinna eambbo. Olmmoš vázzilii riiddi bajás. De dan runes riiddis deaivá son sávzza. Vuolggátgo munnje bálván? jearrá olmmái. Ane sivaheapmin, vástida sávza. Mun in sáhte gal, gii galggan mannat bivttastit ja biebmat váivvážiid. Olmmái vácci ja vácci. De bođii miestagiid lusa gos ledje ollu sitnobovnnat, gos gussa lei guohtumin. Vuolggátgo munnje bálván? jearrala olmmái. In astta, vástida gussa. Mus leat máŋga bolnni birra vel guohtut vai čierru mánáide šaddá mielki. Olmmái vácci ja vácci, dassá go bođii stuorra lovtta bávtti vuollái gos gáica guovlá álo oivviin vulos báktelovttas. De čuorvu olmmái: Vuolggátgo munnje bálván? In de sáhte, lohká gáica. Mun ferten gal guohtut don ja don lovtta vai dáža oažžu vuostá. Vuoi, man diliheamit leat buohkat, jurddaša olmmái. Gal dat bieđganit mu bohccot visot. Olmmái lei vázzimin, de gullá beatnaga viššamin. Vuf, vuf, dathan boahtá su ovdal ja ciellá. Vuf, vuf. Na, gal don leat diliheapme, asttat go munnje veahkkin? Dál gal bieđganit buot mu bohccot, jearrala olmmái beatnagis. Mus gal lea dilli ja veahkehan maiddái jos juo sohpe, lohká beana. Na maid bálkán siđat? jearai olmmái. Buot mii loidui gahččá, vástida beana. Dan don gal oaččut, lohká olmmái. Dien láhkai šattai beana reaŋgan olbmuide.